छगू चलनचल्तिया उखान दु, खिचाया न्हिप्यं। थ्वया अर्थ खः सुधार मजुइगु, न्ह्याक्व प्रयास याःसां छुं प्रगति मजुइगु। थन खिचाया न्हिप्यं नांगु छपु तुर्की बाखं ज्वना वया। थ्व बाखनय् न्हिप्यं ध्यनातःपिं खिचातय्गु बारे छपु ध्याचू बाखं खः। थ्व बाखंया च्वमिया नां खः अजिज नेसिन, थ्वइत रमेश काजी स्थापितं नेवाः भासं भाय् हिलातःगु खः। न्यनादिसँ बाखंया नां खिचाया न्हिप्यं। थ्व बाखं देगः लय्‌पतिं साभार यानाः हयागु जुल। बाखं न्यनादिसँ थुकथं न्ह्याइ। उगु लागाय् निरीक्षण यायां छता अजूचाइपुगु खँ छु खनेदत धाःसां नि फुक्क खिचात साप ब्वलनाच्वंगु दु। अले छम्ह निम्ह जक मखु, दक्व दक्व खिचातय्गु न्हिप्यं ध्यनातःगु दु। जिं थः मास्टर साहेबयात धया, यक्व मनूतय्सं थः खिचात हारां जुइकेत इमिगु न्हिप्यं छत्वाःचा ध्यनाः चि मल्ता पाका बीगु धइगु ला जिं स्यू। तर दक्व दक्व खिचातय् न्हिप्यं हांनिसें ध्यना बीगुलिइ छु समझदारी दु? मास्टर साहेबं धाल, सम्भव दु, थ्व खिचातय्गु स्वापू गुगुं छगू थज्याःगु पिढीलिसे दयेमाः, गुम्हके न्हिप्यं धइगु हे मदु। थ्व लिसलं जितः चित्त बुझे मजुल। उकिं उखुन्हुया बहनी व हे न्ह्यसः गामय् जिमित हेरबिचार यानाच्वंम्हय्सिके न्यना। बुराम्ह हवलदारं न्हिला न्हिला धाल, थ्व खँय् छपु ताःहाकःगु बाखं दनि का भाजु। छिं म्हाइपुकादी मखुसा कने ला? अवश्य, कनादिसँ। जिमित हेरबिचार यानाच्वंम्ह कनाहःगु बाखं थ्व हे खः। ताः ई मरुनि, छन्हु तहसिलदारया सन्देश वल कि जिमिगु गामं थ्व दँय् 30म्ह बँदेलया सिकार याइ। गांया सकलें मनूत हैरान जुल। इमिसं जि अनुभवी व सःस्यूम्ह धइगु आधारय् जितः तहसिलदारथाय् वनाः ह्यय्काः थुइकाः थ्व उजंयात रद्द यायेत छ्वत। जि वनाः तहसिलदारयात धया, सर, जिं फौजय् 14दँ तक जागिर नयेधुन। यमन, तराबलस, इस्तानबुल व यक्व मेमेगु लडाइँलय् ब्वति कयागु दु। तहसिलदार हिमि चायाः धाल, म्वाःमदु खँ ल्हाये मते बाज्या, सेनाय् जागिर नयाः छिं सुइत छुं दया याःगु मदु, राष्ट्रिय कर्तव्य पालन याःगु खः। छु आः उकिया ज्याला काः वयागु ला? जिगु मतलब व मखु सर, जिं लिसः बिया। जिं ला स्वतन्त्रता संग्रामय् तलब हे मकासे ज्या यानागु दु। ग्वःला ग्वःला तक ला गोरिल्ला दस्ताया नेतृत्व याना। लडाइँ सिधयेवं सिल्खं फाय्क थें थपाय्मछि पाःगु भ्वं छपाः ल्हातय् तयाबिल, स्मरण पत्र। अले तहसिलदारया कपाः क्वात। आखिर छन्त माःगु छु हो? तप्यंक अले चिहाकय्क धा। सितिं वंगु खँय् जिगु सरकारी ई बर्बाद यानागु स्वये मते। छु छंगु सैनिक सेवाया बापत पेन्सन निश्चित यानाबीमाल ला? छं मस्यू ला देशयागु आर्थिक दशा गपाय्च्वः बांमलाच्वंगु दु? सर, देशया आर्थिक अवस्था ला हालसालय् तिनि नायब तहसिलदार साहेबं जिगु तुयुम्ह द्वहं सरकारी आदेशानुसार जफत यानाः न्याक्क हे बांलाका ब्यूगु दु। वास्तवय् जि आर्थिक सहायता फ्वं वयाम्ह मखु। जितः ला गांयापिन्सं छिथाय् छ्वयाहःगु खः। छिं जिमित 30म्ह फा स्यायेगु उजं ब्यूगु दु। जिगु थ्व ताःहाकःगु बाखंया अभिप्राय थ्व खः कि जिमिगु गामय् जि छम्ह त्वःताः मेपिं सुं छम्हय्सिं आः तक फा धइम्ह गथे च्वं धइगु मस्यूनि। जि थःम्हं हे नं संसार चाःहिल, नत्र थौं तकया दुने फा धइम्ह छकःयां छकः जक हे खंगु दु, व नं युद्ध क्षेत्रय्। जिमि छम्ह लेफ्टिनेन्ट साहेब दु, व यदि स्वर्गवास जुइ धुंकूगु खःसा वयात द्यवं संरक्षण बीमाः, अले व मसीनिगु खःसा वया ताः आयु दयेमाः, न्याक्क हे हट्टाकट्टा व। वया ग्वाय् थुलि दु कि व ग्वाचय् छिथें ज्याःपिं निम्ह तहसिलदार यखानाः तये फु। छन्हु गस्ती वनाच्वनागु इलय् जिगु पिलाक्वय् गोलिं लात। अबलय् लेफ्टिनेन्ट साहेबं जितः लुकुं छिनाः जर्मनीया सैनिक अस्पतालय् तक थ्यंकाबिल। उगु इलय् इपिं व आःयापिं मनूत गपाय्सकं पाः। वास्तवय् व हे अस्पताल खः, गन जिं दकलय् न्हापां व दकलय् लिपा फा खना। उकिं सर, जिगु गामय् जि छम्हय्सियां भाय्पो मेपिं सुनां हे फा खंगु मदुनि। तहसिलदार उद्विग्न जुयाः जागे जुयाहल। स्व बाज्या, जितः मेगु छुं न्यने मास्ति मवः। बस, थ्व दँय् छंगु गामं ठ्याक्क 30म्ह फा माःगु दु। थुकथं छंगु गांयापिन्सं नं फा धइम्ह गज्याःम्ह धइगु सी, मेकथं सरकारी आदेश पालन याःगु जू वनी। तर सर, फा न त जिमिगु गामय् दु, न त अन लिक्क लाःगु गामय् हे दु। तर जिमिसं थ्व शब्द छ्यला, दसुया लागि, जब सुं खनाः तं चाल धाःसा वयात फा धाइ। तं भचा तच्वः जुल धाःसा फाया मचा धकाः धयाबी, तर पत्याः यानादिसँ, तर धात्थेंम्ह फा ला छु धइगु गांयापिन्सं सि हे मस्यू। तहसिलदारं दराजं भ्वं छथू पिकाल, अले जिगु न्ह्यःने वांछ्वयाः हल, अले नवात। थ्व का, छ थःम्हं स्व। सरकारं छिमिगु उन्नति निम्तिं गज्याः गज्याःगु स्किमत दय्काच्वंगु दु, गभर्नमेन्टं जनतायात गज्याःगु बिचाः यानाच्वंगु दु, तर छिमि थपाय्चं थुइके थाकुपिं मनूत कि उलि हे खँ छिमिसं मथू। छ ब्वने सः ला? छु च्वयातःगु थ्व? ज्यू, मसः, जि ब्वने च्वये मसः। अले सेनाय् जर्नेल मयाः धकाः सिकायत याः वइ का। न्हाय्पं चाय्काः न्यँ भाजु, थ्व भ्वँतय् च्वयातःगु दु कि झीगु देशय् दकलय् अप्वः आम्दानी जुइगु साधन धइगु कःनि खः। अले कःनि बालीया दकलय् तःधंम्ह शत्रु धइम्ह फा खः। कःनिया उत्पादन अप्वय्केत फातय्त न्हंकेगु तसकं आवश्यक जू। ताकि किसानतय्गु आर्थिक दशा बांलाये थःमा। फुक्क सिकें मुक्कं छिमिगु उन्नति निम्ति खः। उकिं छिमिसं फा स्याये हे माली। ठीक जू सर, छिं जिमित फा क्यना ब्यु, सिकार जिमिसं याये। जिमिसं ला कःनि बाली नं मयाना, न जिमि बाज्या बराजुं हे याःगु दु। इमिसं मयाःसा आः छिमिसं याये माली का, गांयापिन्त धइगु। न्हिच्छि न्हिच्छि गफ यानाः नं ई बर्बाद यायेगु त्वःताः बरु कःनि बाली पीगु ज्या या। कःनि दत कि फा नं व हे वइ, अले थुकथं छिमित इमिगु सिकार यायेगु अवसर नं चूलाः वइ। हुकुम शिरोपर सरकार, तर जिमिगु जमिनय् ला कःनि सइ हे मखु, च्याला गुला तक ठन्डिं हे भुनाच्वनी, खुला खुला तक ला च्वापु हे नाइ मखु। छं ला न्ह्यागु खँय् नं छगू छगू त्वहः लुइकेगु का। अमेरिकाय् च्वंपिं किसानत खं ला छं गबलें? इमिसं खं ला उत्तरी ध्रुवय् च्वापुइ हे चमेली स्वां ह्वय्के फु। छम्ह छ दु खालि असम्भव असम्भव धाये फु, मेगु धाये सः मखु। जि दिक्क चायावल। अले जिं ख्याः यानाः धया, सर, गुम्हसिनं छितः च्वं आदेश छ्वयाहःगु खः, इमित धयादिसँ, थुगुसी छकः च्वापु वा गाका बी मते। जिमिसं कःनि बाली यानाः फाया सिकार याये फइ। तहसिलदारं कानून बकय् यानाः फुइँ क्यन, बाज्या, छं मस्यू, सरकारी अफिसय् च्वनाः सरकारी अधिकारीतय्त गिजय् यायेगु सजाँय् कम से कम निदँ दु। सर, सरकारयात गिजय् यायेगु अवकाश जिमिके गनं का वने? जिं ला थुलि हे जक धयाच्वनागु खः, जिमिगु लागाय् फा धइपिं हे मदु। हाकनं व हे खँ, छं अप्वः सिल कि सरकारया कृषि विज्ञतय्सं गुम्हसिनं थ्व आदेश जारी यात। थ्व विशेषज्ञतय्सं आदेश बी न्ह्यः गुलि सफू ब्वंगु दइ, नक्सा स्वःगु दइ, अनं लिपा तिनि हे मखा छिमिगु गामय् फा दु धइगु सुराग दत जुइ। यक्व सम्भव दु, फा दु, तर छिमिसं मसियाच्वन। गांयापिन्त धयाब्यु कि मिखा चाय्काः जक जुइगु या। तर सर, पत्याः यानादिसँ। तहसिलदारं खँ त्वाःल्हानाः हाकनं स्पष्टीकरण बियाहल। स्व बाज्या, थ्व आदेश कृषिया थपाय्मछिधंगु मन्त्रालयनं दक्व प्रदेशया गभर्नरतय्त छ्वःगु दु। प्रत्येक प्रदेशयात फातय् कोटा एलट यानाब्यूगु दु। आः धा, गभर्नर साहेब थःम्हस्यां हे फाइ सिकार याः वनीगु खँ हे जुइ मखु। उकिं वं कमिसनर, डेपुटी कमिसनरतय्त अले इमिसं नं दक्व तहसिलदारतय्त कोटा निश्चित यानाब्यूगु दु। थुकथं जिं नं दक्व गांयात उतिग्यंक कोटा इनाबियागु दु। छंगु गामय् लाक्क 30म्ह फा लाः वःगु दु। छ छु धात्थें बेकुफ ला? उलि मामुली खँ हे मथूम्ह। सर, जिपिं देहाती मनूत मथूपिं अवश्य खः, तर पत्याः यानादिसँ, जिमिथाय् फा दइ हे मखु। सायद विशेषज्ञतय्गु गल्ती जूवन ला? अय्सा छंगु मतलब कृषि मन्त्रीं नं थ्व खँ मस्यू, न वया विशेषज्ञतय्सं हे। गुपिं कि युरोप, अमेरिकाय् वनाः दँ दँ च्वनाः अनया कृषि संस्थां उच्च शिक्षा प्राप्त याना वःपिं खः। कृषि सल्लाहकारं मस्यू, गभर्नरं मस्यू, कमिसनर, डिप्टी कमिसनरं मस्यू, जिं नं मस्यू। बस स्यूम्ह सुं दुसा छ हे छम्ह खः। खन ला, छंगु छगू अपमानजनक वाक्य लिथ्वयाः गन तक थ्यंवनी। न्हापां जिथाय् तक, अले डिप्टी कमिसनर, अनं कमिसनर, अनं गभर्नरथाय्, अले हानं। हरे तहसिल साहेब। हरे नि हिरे, छिमिसं थ्व आदेश न्यने हे माली। अले याद या, सरकारं थ्व ज्या छिमित सितकं याकाच्वंगु मखु। छम्ह फाइ पलेसा छिमित 12गः ध्यबा बी। छिमिसं सिकार यानाः न्हिपं ध्यनाः जिथाय् ज्वना वा, जिं छिमित छपु न्हिपंया छपा फारम बी, छिमिसं व फारम कयाः कृषि मन्त्रालयय् वनाः छाप तय्काः बैंकय् पेश यायेवं हे 12गः ध्यबा उघ्रिमय् चुक्ता यानाबी। स्यू ला छ्वया छु भाः? सर, जिमिके ला सरकारं 1 किलोया 8गलं न्यानाच्वंगु दु। अय्सा छकः थःम्हं हिसाब याना स्व। छम्ह फाया पलेसा 1.5 किलो छ्व। आः छु मानि छिमित? छंगु थासय् जि लाःगु जूसा ला चान्हि कलाः, मचाखाचा नाप बुँइ यंकाः दुःख स्यू वनीगु पलेसा सरकारयात फाया न्हिपं सप्लाई यायेगु ठेक्का काये धुन जुइ का। का, म्वाल हुँ, सरकारया आदेश पालन या। मखुसा जि थः हे पुलिस ब्वनाः गामय् वये, अले मिजंत धाक्वसित फाया सिकार यायेगु स्यनाबी। जि निराश जुयाः गामय् लिहां वया। जूगु खँ फुक्कं गामय् च्वंपिन्त कनाबिया। छम्हस्यां प्रस्ताव तल, छाय् झीसं गामय् फा लहीगु अभियान सुरु मयायेगु? जब भतिचा तःधिकः जुया वइ, न्हिपं ध्यनाः सरकारयात लःल्हानाबी। सकस्यां पालक लाहौल ब्वन, छम्ह हरामी व थी मत्यःम्ह जनावरयात गथे यानाः गामय् लही फइ? छम्ह मेम्ह मनू गुम्ह थामु न्हापायाम्ह स्वयाः भचा यक्व हे बुद्धिमानम्ह थें च्वंम्ह खः, वं न्ववाना हल, हवलदारजी, न्यने दु, फलानाथाय् लागा पाखे यक्व हे फा दु हँ। यदि छि थःम्हं हे कष्ट यानादीसा अन वनाः फाया 30पु न्हिपं न्याना हयादी फु। व मनुखं धाःगु थासय् तक थ्यंकेत मोटरं हे निन्हु वनेमाः। जिं सल्लाह बिया, यदि थुलिमछि तापाक थ्यंक वनीगु खःसा छाय् भचा अप्वः हे न्याना महये? कम से कम लँ खर्च ला पिहां वइ। जिगु सल्लाहयात सकसिनं छप्वाः म्हुतुं स्वीकार यानाकाल। भतिचा दां सहकारी बैंकं त्यासा कयाः जि निपाः खालि बोरा ज्वना वना। अन थ्यंकाः खन, द्वलंद्वःया ल्याखय् फाइ न्हिपं चुयाच्वन, मन्दिं यानाः द्वँ हे न्हिपं ल्यं दयाच्वंगु जुयाच्वन। जिपिं थें चलाखपिं मनूतय् कमी मदु थ्व देशय्। द्वलंद्वः गाःकित बोरा छपा घय्सुयाः उखें थुखें चाचाः हिलाच्वन। मीपिं ततःसलं हालाः गाःकितय्त थःपिन्थाय् सालेत स्वयाच्वंगु दु। 1 सुका, 1 सुका। जिं छम्ह पसलेत धया, द्यःया मस्त, सरकारं जिमिके 15गः धिबां न्याना काइ, जिमिसं गथे यानाः 1 सुका पुले फइ? अले हानं जिमिगु रेल भाडा। ताउतय् मोल तोल यानालि जिं 15गलं 200पु न्हिपं न्याना हया। रेलवे स्टेसनय् छम्ह पुलांम्ह पासा नापलात, वयात छकः फुइँ यानाः क्यना बिया। खनेवं हे व हाला हल, "वाह भाइसाहेब, छिं फाइ न्हिपं गबलें मखंनि ला?" "छाय्, छु जुल?" जिं काचाक्क न्यना। "भाइ, थ्व फातय्गु न्हिपं मखु, साधारण खिचातय्गु न्हिपं।" आः जिं बांलाक हे थुल कि व अल्छिना ठगतय्सं खिचाया न्हिपं ध्यनाः जैतुन चिकनय् भतिचा थुनातल, अले जिमित फाइ न्हिपं धकाः ज्वंका हल। पासां सल्लाह बिल, "आः न्याये धुंसेंलि थ्व हे ज्वनावँ, थुकिया च्वः छकूचा ध्यनाकाः भतिचा चिकं मेगु तयाः तहसिलदारया कपालय् कय्काब्यु। वं गुकथं सकली नकली म्हसीके फइ।" साहेब, गर्मीया मौसम, ताःहाकःगु यात्रा, गाडीया भिड, भतिचा जायेवं हे बोरा नवया वल। मनूत हाला हल, "थ्व गनं ध्वगी नवःगु?" गामय् छु थ्यन, गांयापिन्सं छगू खबर न्यंकल। "हवलदारजी, आः सरकारं क्वःतय्गु विरोधय् नं अभियान छूगु दु। तहसिलदारं थन गामं कम से कम 200म्ह क्वःतय्गु छ्यं हिँ धाःगु दु।" जिं धया, "क्वःतय्गु छु कमी धकाः? हुँ, कताःचां कय्के, 200 पूरा थ्यंके। प्रार्थना या, गनं झी बुद्धिमान अफिसरं कन्हय् किलकिल्चातय्गु विरोधय् आन्दोलन न्ह्याकाः 1 लाख छ्यं हिँ मधायेमा।" उखे लिक्क च्वंगु गांयापिन्सं जिमिथाय् फातय् न्हिपं थ्यंकः वःगु दु धइगु सीवं इपिं नं हुलं मुं वल। जिमिसं नं छपु न्हिपंया 1 म्वः 1 म्वलं मियाः खुब लबः नया। तहसिलदारथाय् ठ्याक्क 30पु न्हिपं लःल्हाना बीवं लय्तातां न्ववात, "खन ला, गपाय् च्वं भिंपिं फात दु छिमि गामय्। गजब हे खः, छिमित थुकिया खबर तकं मदुगु। थ्व हे खः चमत्कार सरकारी विशेषज्ञतय्गु। गपाय् गपाय् त्याःगु न्हिपं, न्हिपं थपाय् थपाय् त्याःपिं फात गुलि जक हट्टाकट्टा जुइ।" सरकार ला राजी जुल, तर उखुन्हुनिसें गांयापिन्सं जिथाय् छेँय् वयेगु आवत जावत हे बन्द यानाबिल। फाइगु न्हिपं ज्वंगु ल्हाः धकाः इमिसं जिलिसे ल्हाः तक हे मिलय् मयात। आखिरय् छम्ह निम्हय्सित दुबिस्ता खँ कने हे माल। जब मेमेपिन्सं नं थ्व खँ सिल, अले छम्ह अस्यःचां व हे कारोबार थन नं सुरु यानाबिल। आः छिं थन न्हिपं दुपिं खिचात छम्हं नं खंके मफुगु कारण थ्व हे खः। व ल्याय्म्हचा आः शहरय् छम्ह तःधंम्ह न्हिपंया व्यापारी जुयाच्वंगु दु। उखुन्हु नापलाःबलय् जिं न्यना, "छु खः भाइ, गय् च्वं ज्या?" धयाहल, "अल्लाहया आशीर्वाद, हवलदारजी, खिचाया न्हिपनं ज्यःना बेलि चूलाकाच्वनागु दु।" बाखं थन हे क्वचाल।